Salvete, amici, Amata nomen mihi est, et facio pelliculas Latine. Hodie loquor de iure acetariorum, salad dressing Anglice. In commentario est PDF file cum praescripto de Apicio. Ubi est liber? Liber est De re coquinaria, Über die Kochkunst, Lateinisch et Deutsch, Latine et Germanice, scilicet. In pagina 46 est praescripta. Feci pelliculam de ius acetariorum Anglice, sed hodie Latine. Oleum olivae, tres partes de oleum olivae. Okay, misceo tres partes de oleo olivae cum una parte de aceto. Acetum de vino rubro mihi maxime placet, sed aceta multa extant. Ubi est? Acetum balsamicum, acetum Iaponicum, acetum de malo, inter alia. Acetum balsamicum est. Italice aceto balsamico. Fortasse requiro plus oleum. Okay. Okay, bene. Ius acetariorum cum oleo et cum aceto emulsio est. Scilicet dua liquida, quae non miscent. Necesse est ius quassare, ut miscere. Alia iura pisces vel garum habent, alia non habent. Alia sinapem habent, et semina sinapis amo. In pavimentum cadit. Cum radicis dill, dill est. Non iam in horto habeo, sed amplum habeo. Pulvis sinapis est, et semina. Quoque pulvem utor, in manu est. Gingiber. Gingiber affrio. Gingiber. Sushi ginger et mel. Piper. Ubi est sal? Okay, iam salem habeo. Misceo. Cuminum. Piper. Piper et cuminum. Gaius Iulius Caesar acetaria Caesaris non edit. Sed History Guy in YouTube pelliculam facit, pelliculam de acetaria Caesaris. Apicius scripsit, ius ad digestionem et inflationem est, et ne lactucae laedant. Scilicet fortasse bene est gingiber edere, gingiber, si tu infirmus est. Apicius rutas utebatur, sed ego non utor quod non habeo. Tres partes de oleo olivae cum una parte de aceto. Apicius dactylos utebatur, sed non habeo et cogito, quod dulces sunt. Mustum de uvis, vel mel, vel saccharon, quoque uti potest. Scilicet necesse est oleum, acetum, salem et piperum habere, sed sinapem, mel, cuminum, gingiber, garum, allium, cepam, rutam adicere potest, scilicet ad libitum, et misce, et ad holera adice. Et caseum. Persici. Radicula. Et semina helion. Olivae virides, Calamatae et nigrae. Et edere. Valete, amici. Amate et subscribite, quaeso.